Echa Akashvani Itanagar. Enala puchi 9 burulini etanichi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Ama hai puchi Cabinet Committee me meeting jiga maho Arunachal Pradesh machi maha chacha chi project wukho gebane 40,000 crore pau acho tega bada ahoga. A project ma Kamle, Kra Daadi done Kurung Kumey district kebane 1,720 megawatt Kamla hydroelectric project ajiwe ma 26,069 crore pau ethowe la tega ne iwunu ma a project ajendo china la tega ba maho Anjaw district machi 1,200 megawatt Kalai 2 hydroelectric project gebane 14,105 crore pau acho tega ne tarhu none ebege ma a project ajendo china la tega bada ahoga. Amaho Kalai 2 ne Kamla hydroelectric project aji poji na ne Prime Minister Narendra Modi me hetanya central government me la tega ba gebane tando pra ujida ne Chief Minister Pema Khandu me lagada ahoga. Tawang district Kitpi atiko Nametrong machima 750 kilowatt de egane ejar kaso ne mau manga kilowatt ngaba enagane hydel project unit kani aji tega na bachi Chief Minister Pema Khandu me ona ayapha bada ahoga. A project me Kitpi atika machi imu ipra ba awe o sadala ne Chief Minister me ayapha badu ma Deputy Chief Minister Chowna Mein, MLA kani Tsering Lhamu ne Namgey Tsering to ne ikisa ajalombo ukho giga bada la hoga. Ona nama imu baji mane Assam machi 126, Kerala machi 140 to ne Puducherry machi 30 assembly seat gabane vote hapgam bachi maho Nagaland Mokokchung district machi Koridang assembly seat gabane bu etani vote hangada ahoga. A vote hatila he igawe shola puchi 4 machi ni thuga oda la hoga. Tawang ma igamu Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me buni Chief Minister Pema Khandu done 4 Corps machi GOC aja heta Lieutenant General Neeraj Shukla go chorga maho atikachi ayomro zuna ahitomu aidone tamako laprage ukho thopuchi po achi chagalada la hoga. Lieutenant General Shukla ne Governor me atibu e thopuchi po bu chicha oga hibada la hoga. Etani ne ani ni gabane Tawang atiko ne Arunachal Pradesh atika mamachi DC alampuchi meeting jipagam bamaho ilikhi karuchi temu praba ewe done ikisa ukho arunda thopuchi po achi chaga pagam bada ahoga. Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me anaya a meeting ma chichai bauda la hoga. Pasighat Jawaharlal Nehru College machi Economics Department me Internal Quality Assurance Cell go aroga gene atikachi aphor machi pua buni inige gabane workshop akhaga ma House of Macnok ajine taiga Miss Ninna Lego me asala imu shayabane baha MBA ajo thujima ho kaji la ko be lake bada ahoga. Baha chi aphor machi pua lake ga a program ma ajo ahita me 30 alu kiga bada la hoga. Itanagar Chimpu atiko chi Sangay Lhaden Sports Academy mane bukhini lina ba 16 no ando kochi yaku adone me anambo chi district level Hangpan Dada Memorial Trophy machi football done volleyball tournament akhaga cha he buni dobada ahoga. Itanagar capital atikachi district administration me Arunachal Pradesh government machi sports department go aroga gane akhanega a tournament machi football ne volleyball kani hua machi trophy he Itanagar circle me anegane abwe shola puchi 16 machi ni West Siang district Aalo atiko ne state level Hangpan Dada Memorial Trophy akhagai boma ema begai boda la hoga. Buni me Delhi mane data Asia atika ma rugam tega chipua meeting akhaga ma Coal Ministry machi Joint Secretary Sanjeev Kumar Kassi me chichaya bane. Atika ma coal idikhi luji sakhaga da lake bada ahoga. Amaho atika ma gas, petrol done diesel luji sakhaga da ne Petroleum done Natural Gas Ministry machi Joint Secretary aja Sujata Sharma me la hoga ne okoma hai nawaya gas he chochigami atu tiga oda lagabada ahoga. Abu nana Arunachal Pradesh machi East Kameng, Siang done Dibang Valley district machi atika bagma arunyamaya abuli chembambo napa ayo sadane Itanagar Meteorological Center machi me la hoga. Etansi Idu Mishmi aho limao dawaye.